Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom, amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam Sunday, sisarihon ngolu partondionmu. Sesibuk apa pun, mari tetap bersekutu dengan Tuhan dalam doa kita dan firman-Nya. Dan di minggu yang penuh sukacita hari ini, mari tetap beribadah. Selamat beribadah, amang inang, bagi yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit. Amanami, inanami, naung matua, naung suda gogo, tangiangnami Tuhanta tongtong manarihon nasa na ringkot di daging nang tondimuna. Di Minggu pa-17-hon dung Trinitatis, amang inang, hata ni Tuhanta ma mangkulingi hita, Rom 1 ayat 8 sahat tu 15. Mandok mauliate ahu jumolo tu Debatangku marhitehite Jesus Kristus siala sude hamu. Ala tu liat portibi on do tarbarita haporseaonmuna. Ndang mansadi ahu marningot hamu. Ia sitindangingku Debata do, na huoloi di bagasan tondingku, di na hubaritahon Anakna i. Tongtong do hupangido di angka tangiangku, anggiat tung manang andigan pe lomo ni roha ni Debata patiurhon dalanku manopot hamu. Ai masihol do ahu marnida hamu, anggiat tung tarlehon ahu tu hamu deba silehonlehon partondion, patoguhon rohamuna. On do tahe, naeng dapotan hiras ni roha nang ahu sian hamu, hinorhon ni haporseaonta be. Alai naeng ma botoonmuna angka dongan, naung jotjot ditahi rohangku manopot hamu, asa marparbue ahu nang di hamu songon na di angka bangso na leban i. Alai tarsabat do ahu rasirasa nuaeng. Na marutang do ahu di halak Junani nang di bangso na leban, di angka parhapistaran nang di angka na hurang roha. Dibahen i husangkap sian nasa rohangku, manjamitahon barita na uli i nang di hamu di huta Rom. Demikian firman Tuhan, sebuah Injil yang sangat luar biasa dari Rasul Paulus kepada jemaat di Roma, Bapak Ibu Saudara-saudara, dan kita sudah lihat bagaimana kerinduan Rasul Paulus untuk datang menjumpai jemaat di Roma, karena Paulus mendengarkan informasi atas iman percaya orang-orang di Roma pada masa itu. Dan dia dengan terus terang menjelaskan apa sebab musabab dia belum juga sampai ke Roma dalam memberitakan Injil sukacita yang daripada Kristus Tuhan kita. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, aha do angka amang inang na naeng siputihonta sian barita na uli di minggu bolon sadari on, sian Rom dohot sian epistel Daniel 3 ayat 13 sahat tu 18. Angka dongan na hinaholongan, memberitakan Injil dengan segenap hati, mamaritahon barita na uli sian nasa roha. Ya. Kami teringat dengan motivasi ataupun pesan dari Amang Pendeta Doktor Donald Sinaga, marhobas sian nasa roha, amang inang. Nah, dengan segenap hati. Amanami, inanami, didok dison, mandok mauliate ahu jumolo tu Debatangku marhitehite Jesus Kristus siala sude hamu. Nah, ini mau mengajak kita agar dalam memberitakan Injil Kristus, maka tetaplah kita berpusat kepada Kristus itu sendiri. Nah, amang inang, mandok mauliate ahu jumolo tu Debatangku marhitehite Jesus Kristus siala sude hamu. Artinya, Paulus mengedepankan Kristus itu, memfokuskan kepada Kristus itu, walaupun dia mendengar informasi atas iman percaya mereka. Nah, amang inang, unang gabe dirinta tapaburnang-burnang di na laho mamaritahon barita na uli. Jotjot do hudokkon hami, amang inang, puji Tuhan selalu, marsangap ma Tuhanta. Asa molo taula pe angka na denggan parbue ni haporseaon maradophon Kristus Jesus, asa molo dohot pe hita mangkatahon hata ni Tuhanta, baik di tonga-tonga ni marga, komunitas, ya, arisan, pekerjaan. Biarlah kiranya nama Tuhan yang semakin dipermuliakan. Biarlah kiranya, ya, Kristus yang menjadi fokus pemberitaan kita. Unang gabe hita na gabe fokus ni pamaritaon i. Sering sekali kita terjebak dalam hal ini. Gabe marhasangapon na rumar hita, di na laho mangulahon angka ulaon na denggan i, di na laho manjamitahon hata i. Asa dao ma angka pangalaho na sisongon i. Asa tongtong ma songon na nidok ni Apostel Paulus, mandok mauliate ibana tu Debata marhite Kristus Jesus siala sude hamu. Ya, amang inang, ya. Mari. Asa, ya, molo bersaksi pe hita, amang inang, biarlah dalam kesaksian kita itu Kristus yang menjadi pusat kita, pusat pemberitaan kita, bukan diri kita. Hati-hati, di sini kita sering terjebak. Ndang gabe Kristus na marsangap, na tapasangap, alai gabe dirita do tapatujolo, menjadi diri kita yang kita tonjolkan dalam pemberitaan itu. Asa hami pe molo adong mandok mauliate amang, di jamita dan lain sebagainya, pintor hudokhon hami do, marsangap ma Tuhanta, manang Tuhanta ma na marsangap, lam marmetmet ma naposona. Yang kedua, amang inang nami na hinaholongan, marhobas sian nasa roha, ya, memberitakan Injil dengan segenap hati, sesuai dengan kesaksian Rasul Paulus. Mari kita saling menguatkan juga. Ini bagian dari pemberitaan Injil. Siala i do disuru hita mangapuli angka na marsak roha, patoguhon angka porseaon ni angka na gale. Ya. Dengan kita mau menghibur, menguatkan, menopang di dalam doa-doa kita. Itu juga bagian dari pemberitaan kita akan kasih Kristus, akan Injil Kristus. Dibahen i, tongtong ma hita mangolu di bagasan tangiangta, amang inang. Tangiangkon hamu hami, angka naposo ni Tuhanta, songon nidok ni Apostel Paulus, naeng do ahu taruli, dapotan hiras ni roha sian hamu, ninna. Asa hami pe antong angka pandita, guru huria, bibelvrouw, diakones, sintua, evangelis, calon partohonan. Mari, Bapak Ibu, Saudara-saudara, doakan pendetamu, guru huriamu, bibelvrouwmu, diakonesmu, sintuamu, evangelismu, ya, calon-calon pelayan yang ada di gereja kita. Bawalah dalam doa-doamu kepada Tuhan. Asa marlojong hata ni Tuhanta, ninna Apostel Paulus do. Biar kiranya di setiap pemberitaan para hamba Tuhan, para pelayan Tuhan, Kristus yang menjadi sentral fokus pemberitaan pelayanan itu. Amang inang, saling menguatkan, saling mengasihi, saling menghibur, dan lain sebagainya, sebagai bentuk bahwa kita memberitakan Injil dengan segenap hati, marhobas hita sian nasa rohanta. Dan yang ketiga, Bapak, Saudara-saudara, sesuai dengan apa yang diingatkan oleh kitab Daniel, epistel di minggu hari ini, janganlah kita kiranya mau menduakan Tuhan dalam kehidupan kita. Muruk do raja i tu si Sadrak, Mesak, dan Abednego. Siala ndang olo nasida manomba patung gana-ganaan na binahen ni Nebukadnesar. Dan mereka komitmen terhadap iman mereka itu. Nah, inilah yang paling luar biasa, amang inang. Komitmen iman kita. Kita tidak mau menduakan Tuhan, menyembah berhala, menyembah ilah-ilah lain dalam kehidupan kita. Asa molo nunga Kristus na tahaposi, Kristus ma tahaposi. Asa molo nunga Kristus parsigantunganta, Kristus ma parsigantunganta. Asa molo nunga Kristus pangkirimonta, Kristus i ma pangkirimonta. Unang be tu na asing. Di sini juga kita sering bergejolak, terjebak. Amang inang, mari, saya mengajak kita semua untuk komitmen menyembah hanya satu Allah dalam kehidupan kita. Amin. Yaitu Allah Bapa di dalam Kristus Yesus dan kuasa Roh Kudus itu sendiri. Unang olo hita diela-ela portibi on. Unang olo hita diela-ela angka na asing pe. Hot ma hita manghobasi Tuhanta i. Hot ma hita mamaritahon barita na uli i. Unang olo hita, amang inang, mardua roha. Unang olo hita, ya, menduakan Tuhan dalam kehidupan kita. Antong angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, mari, ikutlah serta memberitakan Injil Kristus itu dengan segenap hati kita. Ya, kita mungkin punya pergumulan, punya tantangan di keluarga, dan lain sebagainya. Sama seperti kami, ya, punya juga pergumulan di tengah-tengah keluarga, walaupun pelayanan yang harus kami utamakan. Namun, amang inang, ya, namun, jangan lupa dohot hita mamaritahon asi ni roha ni Tuhanta i. Molo tung pe hita sandiri godang angka sitaonon, godang angka parungkilonta. Itulah tandanya juga kita ikut memberitakan Injil dengan segenap hati. Walaupun kita berduka, walaupun kita tersakiti, namun kita tetap mengedepankan Kristus dalam kehidupan kita. Tuhan memberkatimu, amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.